Kateküra lü Ukhruzo, rükizülü kevori, püpono viade. Uko 65 kg künü tsovano tsühi 74 kg lü lüva. Unye 74 kg lü kateküra thoyo. Küveko tüni kitrüma. Putretho Chovezo Rose Thipüzü. Nini dodi danoyo. Below 65 kg ko. Neko hiko hipo baba je kono post no chevade. Chepütave ro, chesavo chejo, hübe kora ko, hüsa to kelo. Nice, nice, nice. Referee zasi kakasü. Vepato tüni Chitrina sa lüba voriba. Putretho chepha tümüza süküba. Ukhruzo Khamo pur kizu süthi voriba.